Yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', yet Kuyb'alaj Ab'xub'al Mayab' yet Xe'q'a', chex kotiyoxhnhe paxoj yinh hune' q'inalil ti' xin. Yunhe ja'ni paxoj heyohtajnhe xin tato yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti' smunlanhe paxoj juxhtaj Edy hune'xa ni'an kuyum, yaja' yuxin ay paxoj kok'atanh yunhe stihnoj paxiloj tzet yelapnoj yal ye paxoj hune' kuyum jalni nahi. Wuxhtaj Edy, yuch'an tiyoxh tawet chawa'ni paxoj haq'inal xin, oximi xin tato kaw k'ulnhe hawe na chal tu'. Yuch'an tiyoxh wuxhtaj, oximi kaw k'ulnhe pax heye tantika b'ay chonh yil paxoj. Yunhe ja'ni heyohtajnhe xin tato juxhtaj Edy ti', ha' chmunlanhenoj paxoj hune' kuyum yek'toj ab'ix yinh hunxa ab'xub'al, jalni nahi traducción. Yuxin stihab' paxiloj ninoj jab'e chal tu' juxhtaj Edy: maktaj chu yok yinh hune' kuyum ti'? Ti' ha' mak kuywinajxa tik'a ninoj, haka' yinhxa diversificado chjute jalni. Ha' hune' tu' ha' chq'anlax tet tato ha' hune' tu' ayxa ninoj skuyum yib'anhiloj, b'oj tato yohtaj pax ninoj stz'ib'li yib'anhiloj jab'xub'al, ha' huwan tu'. Ha' yeto stxolil hune' kuyum ti' wuxhtaj, tato ch'ichoj yinh x'ahaw, yulb'al x'ahaw febrero, ha' tu' ch'ichoj, yulb'al x'ahaw octubre yet pax hune' hab'il ti', ha' tu' chtanhk'oj ta chal tu', kaw 9 x'ahaw b'ay chmunlanhelaxoj. Am tzet chu yijnoj sb'a, to hunun kuyum yulb'al hunun x'ahaw, hak tu' yeto ni'an stxumb'anil. Am sb'ey tzet chu yijnoj sb'a ni'an kuyum ti', ha' yijnoj sb'a yinh yul txim ab'ix, ay huwan txim ab'ix b'ay chu jilni kob'a, b'ay chu kotzoteli, b'ay chu koyamb'an kob'a, ha' ch'ok jikoj yu ja'noj kuyum, yinh wes ay haka'na Zoom, ay to Meet, huwan programa tu' ch'oknoj jikoj yunhe ja' chab' anma kuyum. Yuch'an tiyoxh tawet xin wuxhtaj Edy, chawa'ni paxoj johtajnhe chal tu', b'oj xin yohtajnhe maktaj tik'a lanhan yilni paxoj yinh ni'an jab'ix munil ti'. Xkam johtaj tato jab'xub'al kaw aytokoj yinh munil ya'kanh smay. Johtaj tato kam xjochok niyo xa smay kob'eyb'al b'oj jab'xub'al, yilal ti' ja'ni pax ko ninoj jet yinh kat kam johtajnheniloj yib'anhiloj kob'eyb'al b'oj stz'ib'nheb'anil jab'xub'al Popti'. Yuch'an tiyoxh tawet xin wuxhtaj Edy, kat ja'ni paxoj heyohtajnhe chal tu' tato hune' kuyum ti' matanil ye paxoj tet anma, mach tohlab'iloj.